Pokoknya ngono. Rasulullah sudah menganjurkan. Jadi kita mesti yakin mengikuti meneladani akhlak Rasul, akhlak Rasulullah. Kalau kita katakan dalam jangka umur 63 taun, engka tellu nipakai, namu iyaro wali taun alle mene. Untuk rasa sama dia nanti terhenti pusat dan lalu sehingga dia tepat apa makna kita astagfirullah. Tak lupa lalu Allah. Makanya cukup ini macam nama berpihak. Labu iyaro salanna late sapakattomi ngerra manetto. Pokoknya mau ke Quran aja. Nah, niki maka cukup nanti. Niki maka cukup nanti. Magi na nila tawe, magi na mabacca-bacca tawe, itu karena kurangnya zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke nak sempajangnge, as-salatu nurun. Inru, tiap lafaz kalimat-kalimat Al-Quran itu mengandung cahaya. Dan ini diteliti oleh Bapak Doktor Masaru Emoto. Huruf alif saja yang tempelkan okkoe, itu merubah kandungan mineral dan juga kandungan mutiara air. Terbentuk mutiara air. Tapi iya dikodangngi ada-ada maja, itu langsung pecah dan rusak. Ini peneliti dari Jepang, Bapak Doktor Masaru Emoto dalam bukunya, The True Power of Water. Sekali, iya, ko melo ikaji sitongenna manfaat dan faidah mengikuti Rasulullah, itu sempurna. Maka penulis buku ternama naoki asenna Nabitta sebagai pembaharu terbesar di dunia, nomor siddi asenna Nabitta iyoki. 100 tokoh dalam dunia melakukan pembaruan. Yang pertama ditulis namanya adalah Rasulullah, bukan Nabi Isa, karena dia bukan orang Islam. Magi na Nabitta napammula naoki asenna, napaui, de pa gaga tau lino napancaji, ipancaji ri lino tanai mampu menyatukan empat hal dalam kehidupan ini. Dipegang. Nah, Nabitta dilaksanakan. Aja mo taccuri maneng, iya. Namu sitanna ditaccuri Nabitta kukulle, siddi bawang, sipa asabbarakeng bawang, insya Allah selamat. Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Iya, ko meki maccuri sabbara bawang, iye biasa. Kalau makalu kale serrang sabbara ki. Engka pak tau sogi gara-gara serrang. Biasa kamu lebih rejo kutenna, maka datang ini itu dia caurage bola atas. Nah, alhamdulillah Pak Ustaz, barakka'na serrangnge. Barakka'na serrangnge. Makkeda magai. Nasaba bikin itu nasaba Pak Ustaz di ulama, ulama kau belajar. Nasaba serrangnge jadi pakai mak, dan ulama bola. Ulama sio matuka, lokka matuka, lettu ka mare pale, lettu kaji pada matuka. Nasaba macam matuka, lewat tak mati dua bola makau tu lumpuna. Iya kini kena serrang, tuli maggalung mopa. Bisa mati dua bola mopa. Tak serrang. Sulle gambala hikmah di balik peristiwa yang terjadi. Mega mui dalam sejarah, engka mau kita perlu kata alih perlu satu Hujjatul Islam Imam Ghazali, engka sahaba'na Imam Ghazali. Laoi dangkang di kampung Batena, wettunna lao dangkang, nappai makkappala, najuru kappala, nanni lokko sibedakko, lettu ko kampung ada naja tukang kayu, tukang kayu. Cappu waramparanna, maddatu massatu dirham. Waramparanna tade, tapi kalau korban mancaji ko kampung, tukang batu, tukang kayu. Sisenna massikuai lojo kuro kampung nasaba tukang kayu, dengan harapan melo rewe lao ri kamponna. Tapi pas mattengnga laleng, karanni kappala'na, ina terru nangei lao ko kampung seberangni, lettu jo kuro ada sinatigau, iya tero kuro mattennuni, sehingga tuli mattennuni bawang jamanna. Patattaunni jadi tukang kayu, 2 taung maju tukang tenung, mattennung. Bayangkan, mattennungi, 2 taung ya tanah. Tenang kena matussa nyawa. Jadi makkeda pasti engka hikmah nalenga Puang Allah Ta'ala ku matu. Sisenna nasaba matti makkukua lopi, purana mancaji tukang kayu, lettu lao mancaji pattennung, majjatoni rangkai iyatu care-caree sehingga makkukua budaya. Dena nasigaga pise, gara barakka'na nasaba engka sanda roko siteka. Nabigai, iya ko to maggalung, de luppa tiwe, nakerri sai Puang Allah Ta'ala de sanna koro. Tappai parewa la kukkuni padahal de nengka dikate sa'ali yang paksamu. Jadi ni dalle ku Puang Allah Ta'ala, duppe siratu taru millau kui masubana maka ka, maka tolong. Yolli imang mellau mabbarakanji. Jadi jempu, imang poso makku sibuku ibanre kokkokeddo. Ipalennaka lo ka dua sai, aruwai sibawa dua sai bagi aruwa ka 26 la detik. Ipalennaka mani, igereka mani, jadi tetta, engkau pikkona. Mabbarakanji imang dua rungkang, apalagi pagarecci. Massalawa ri tauwe de ri bare na purina ricca, tau madoraka maneng. Melo tu madde timangnge, najalengi pakkidakka, de ri pajampallu 2.000 nappa yala telo sibukku posoni menang. Tania malaeka imatta, tania malaeka pegawai sara'ta. Makku-makku dia atau maka dulu dua sebbu matu. Nama tangga ikat na dulu dua sebbu. Itu nak ada terima lagi. Tapi mappuncung paddonna. Ta'barakka. Makanya upau ri imang makkeda ko engka tau sidate'ki dua seppulo rupiah, tellu delapan kilo doang. Tapak barakka iya nak diri imang mammagu-magu tawala rumah tangga. Tapi iya nak sekikanni, ini menipu naga ini taboran. Nah, terima dong, imangnge. Makanya sih. Namakai ka tau pammasakki makkukua. Kita digaga. Kami masigi e. Pakkaluoni lani celenangnge sisebbu rupiah. Pakkalu motoro lani celenangnge sisebbu rupiah. Pakkalu oto lani celenangnge sisebbu rupiah. Meganni tau sugi e makaddi jadi tau pacaji e. Jadi ini pakkalu oto aja masisebbu. Napa umea tu si kita taruh. Iya ko pabbaluoni, sisebbu itu setto di tarona. Nah, iya ko pakai makkukua. Kepada kita. Iya ko gaga na jadi Puang Allah Ta'ala sinampa tu, sinampa, sinampa ada. Amala ni lagi ni. Angkat tu gaga na tau kasih tak kata ni tadi ni. Apa dia tu Puang Allah Ta'ala pilih supaya mahkamah lagi. Apa dia punya nak pilih, pilih dia dah malah kata tu dia. Jadi, napalippangi dong, palalongi Puang Allah Ta'ala, tapalakukanni. Aja ne, di karomana, ya, pada si karomana, silakan, di toko seremoni. Nappa di bawah, toko kacesi, makanya toko kacesi lo. Iya toni si bokki, lino laleng, iya bokko seri moni mera de halo. Nasaba mega anakna waramparang ko seri moni. Amala ni. Marga kata ini di pabbaluakan. Iya ko seppulo ko sabar, 50 motor, iya ko kalende. Tiga kata tadi si. Ada deh, tapi jauh. Pakai dulu deh, kata kecil balala, lebih orang kan jadi tiga kata, kata kota. Iya. Sebelum itu, iya, loh. Aja takadu, takadu, iya, nasaba tuwo ko lino. Aja tapana takko empat sipulu. Oke, mangana. Makanya, iya, ko lino, cari nawa-nawai amateangnge, maksudnya, di teko, takadu, kulle nawa-nawai amateangnge, angka 70 sesso, matappa ni itu tau. Yang ini ada yang jadi Ramadan, kuliah di Rusia adalah kembali ulang pia masih kok pelaku, lalu banyak agama. Nah, itu tuh. Nariki, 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 nah, dulu di puja. Nah, sehingga ada waktu nak kembali dulu, nariki sih. Tapi dulu kami kui masih pada lo. Cuma kena, makkeda hayya alal falah, lo mai tu pakala. Ini nak pakala ni, ini lagi lo. Jadi, mau kami dengan kerajaan laut sana, roki itu pakala, roki itu pada beruntung, roki itu masih makan banyak, jadi pakala, apa magai? As-salatul jama'ah afdalu min salatil fardi bi sab'in wa isrina darajah. 27 darajah maka boleh bisa pada jamaah, ini pada sedih. Maksudnya sama kau, siaga misalnya na 27 darajah. Maka itu tadi al dalam kitab Madarijus Salikin, biasanya di darajah, itu terus, terus, di bulan. Na 27 darajah. Maka narus. Yang pai makkeda, ya rupang kita nak pada hayya alal falah, lo mai tu pakala, kalau itu menjelangi. Nah, kalau ini kan apa pakala jadi. Masalah, oke, mangaribi nak kena bisa dua tahun. Aku sugi nak kacau di batu rumi susah. Untuk akan pada mangaribi dah kacau mau dua tahun. Mana sama waramparang nama apa? Nah, kata kamu tuh aja lalu. Jadi, itu apa yang akan kata yale waramparang, manfaatkan untuk di jalan Allah. Engka tu yale waramparang, jadi mabela ku yale agama pengawasan. Nah, angkat apa? Nah, cuma di lewat waramparang nih, nah, kata kamu tadi di tempat. Kita ada angkat dari kita ada. Ini menandakan Rasulullah. Iya masigita kawe, engka tu pura pallaq. Siaga itu? Iya masigita kawe, makkedai sidi meter, makkedai sidi meter. Iya ko 100, na 100 meter, pasti rakyatna. Aja nasaba iya na masigi, na bolana puang Allah Ta'ala kawe. Na najanci nabitta iya ko engka batu nasumbang ko masigi e, haram disabana. Haram tadi lu kamu. Iya, ini Pak betul-betul, nadiwajibangngi tu bangun ke tabalu nawedding. Siaga tu kampung ini. Ini siaga. Napassepuluh ni batu cella, batu bata, batu merah, salah satu ni tau sepuluh, jauh masigi e. Napassepuluh ni cuma maguru ni, na sama malu. Bini dia ada di lau. Na iya ko di lau, ko kena sama kurung. Onrongna ke masigi, sumbangan saldo kita 250 juta. Oh, bangga. Kena kita ke masigi, mati dekat ke bindro. Natahan, natahan, sumbangan nanti dimanfaatkan. Ambola aku sama saya dulu maka ditaro di yolo kita, dia akan yang kita kapal, tidak apa lagi. Tidak ada gunanya itu, apalagi dulu nih. Iya, syukur, Pak, kalau kita kalau kamu mau belah, tidak ada itu, kita paham, apa tadi buat, dipakai belah. Dia tidak bisa, dia tidak pakai belah. Ya, dia tidak pakai belah, nah, kita. Magampang tu, tak boleh, kita gitu, Pak, kita itu baru seperti itu. Pada tu, pakai, jadi, masigi lagi, Pak. Makkotopi, gak tahu dia mengikuti perkembangan, dia lebih makan kita malah, lebih salah, lah, turun. Tapi maka hati, maka, ya, alasannya. Makanya mengikuti Rasulullah harus kita melihat dalam konteks apa. Kadang intensinya ya cium nasaba maknanya itu. Yaitu apa yang makna kita, wa antum bi umuri dunyakum, itulah di bisa di dalam. Perkembangan ilmu silakan ikuti karena agama menganjurkan untuk senantiasa iqra, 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 baca, baca. Jika kemudian doa baca, baca mana? Maega ko tau sidi kitta nabaca. Iya ko kira nabaca, maka ro sama baca doang saya. Siaga laleng sama Wajo? Maega. Iya ko naola Sidrap, bisa tembus Wajo. Ola Palopo, bisa tembus Wajo. Ini sidi mi laleng. Iya ko sidi mi laleng taita, nabaca, pusa, makko matti itu ko bang. Iya ko sidi mi elira kuliah kata ni, magala apa kaliwa, apa tau nappa sidi kitta nabaca magala apa kaliwa. Sininna kata-kata na Allah Subhanahu wa Ta'ala jadi kita sekali. Insya Allah, dan ternyata apa kamu bicara perbatasan tiga tiga. Jadi, perlu tapahang, ada kita mengenai ibadah, dia nanti sini itu kalau paham. Yaitu zikir di dalamnya sempajang apa yang banyak kita baca, zikir dengan Al-Quran. Pemilik Makkah, kami tidak mengaji talbiyah, kamu juga paling banyak. Cuma puasa, banyak salat, banyak mengingat Allah, banyak baca Quran. Tidak ada. Engka ada-ada ijama, banyak zikir, berarti iya ni ijama mangaji, zikir. Na itu adalah sempajangnya zikir, itu mangaji. Fatihah Al-Quran, surah pendek Al-Quran, Allahu Akbar adalah zikir. Dua ini kita ada sempajang zikir, tidak cuma baca Quran. Dua ini gerakan itu hanya untuk tubuh. Maka cuma elok karena jari telunjuk itu tembus dengan jantung sarafnya. Maka dong perlu dimai kemudian ibu jari rapat ke jari tengah, nasaba ini tulang samping ini itu ada manfaatnya. Ini yang membuat supaya tangan tidak sering gemetar. Maka ini genggam dimai pada saat salat supaya tak kabur di pinggir telapak tangan itu hancur. Ya, kita tahu engka tak pernah tiga orang, maka 2 bulan akan meninggal. Maka salat yang menghanguskan. Kenapa kita sakit dengan mengangkat kedua tangan agar jari-jari di dalam rongga dada itu terputar, tulang melihat berputar supaya tidak terjadi pembusukan dalam tubuh manusia. Kenapa kita rukuk mengangkat kepala supaya amigdala dan hipokampus itu terbuka, oksigen naik ke otak itu stabil, dan itu akan melahirkan kecerdasan otak dan memperkuat daya ingat. Bukti manfaatnya ibadah ini, ini kata Nabi Muhammad. Rukuk, Allahu Akbar, sami Allahu Akbar, paling dipolo. Assalamualaikum, tahiyatu, assalamualaikum, assalamualaikum. Tidak ada. Maka ada yang aneh itu bau. Makanya saya tahu Nabi Rasulullah tidak merapatkan ini. Maka itu masih lo ya kita yang lebih pakai di sini. Kenapa ada orang biasa betisnya itu tidak putar balik, kalau sudah sakit, lama baru sembuh? Karena cara tahiyatnya yang salah. Lama tahiyatnya salah. Asma, takbirnya salah. Ruku, penyakit kepala yang diobati. Jari telunjuk adalah obat mata. Kemudian ibu jari kaki itu adalah obat pendengaran. Menstabilkan gelombang dan elektron dalam tubuh manusia adalah gerakan bangkit dari ruku. Penstabilan oksigen dan juga paru-paru adalah ketika kita ruku dalam keadaan lama. Ketika sujud, itu posisi jantung di atas kepala, maka itu membuat pemompaan jantung stabil. Ini karena manfaatna sempajangnge. Ini meneladani Rasulullah yang siaga siwenni sempajanna Nabitta? 8 jam dalam satu malam. Aruwa jang sempajanna Nabitta siwenni. Makanya Nabi itu sehat. Angkanna jaji malasa Nabitta hanya dua kali. Satu kali demam, kemudian yang kedua penyakit itu untuk meninggalnya Nabi. Aga de na malasa Nabitta? Nasaba Nabitta makurang inanre, napake manre sebelum masuk. De' to narupanna nanre Nabitta. Yang dimakan Rasulullah semuanya adalah obat. Kurma, madu, susu kambing, susu unta. Iyo ku idi, manreni acara, manreni pacara, manreni wortel, manreni anu, manre maneng rupanna. Ketika kita ingin meneladani Rasulullah dalam sains itu ada. Pengkajian Rasulullah dalam ilmu pengetahuan itu tinggi. Nasaba akhlakna Nabitta. Langit pertama belajar kepada Nabi Adam. Nabi Adam ahli dalam pertanian, tanam-tanaman. Makanya Nabitta bisa kali ya Pak Guru. Pada langit kedua sampai langit ketujuh ketemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim adalah ahli logika. Makanya Pak Guru, Nabi Ibrahim ketika sakit membaca salawat. Engka taddapa bulan Nabi Ibrahim. Iya kuwi iya napake tau, insya Allah membaca salawat. Pasalappa bulan Nabi Ibrahim, majjoi salawat Nabitta. Aja nabacai, tarala malampe ada-adatta. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, marilah kita bersama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memohon maaf di acara yang kita lakukan. Jadi, apa nama ini yang pada kita, itu bukan menjadi mengulang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalamnya dua tandu dalam mereka menurut Allah Ta'ala, sebab itu rupa masjid. Setiap umur rupa, anta jangan kena rumah dalam lima ini, menurut Allah Ta'ala, mati-mati. Mamuare masempo dalle mabarakka, umuru mabarakka, sibawa ana mabarakka, sibawa doa mellau ri Puang Allah Ta'ala. Engka mabakti manguru rupa masigi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahummaj'alna nuran wa nuran fi qalbina, wa nuran fi qalbina, wa nuran fi qalbina, wa nuran min fawqina, wa nuran min tahtina, wa min shimalina nura, wa fi kulli ibadina nura, wa fi kulli jasadina nura. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, terangilah kehidupan ini, Allah, dengan keimanan kepada Allah. Bukakanlah pintu hati ini, Allah, agar senantiasa dibawa Allah dan iman, ya Allah. Berikanlah kekuatan pada tubuh ini untuk mengikuti sunnah-sunnah Rasul, ya Allah. Kami sadar kami masih jauh dari kesempurnaan melaksanakan ibadah, ya Allah. Maka sempurnakanlah ibadah kami, ya Allah. Engkau yang maha menerima segala amalan-amalan kami, ya Allah. Engkau yang maha penyempurna atas segala amalan-amalan kami, ya Allah. Engkau yang menenangkan hati kami, ya Allah. Engkau yang melepaskan dan mendatangkan masalah, ya Allah. Maka pada kesempatan ini, ya Allah, tiada harapan dan doa kami kepada kecuali kami mengharap agar Engkau menyelamatkan kami di dunia dan di akhirat, ya Allah. Berikan keluasan hati kami menerima maaf dan memaafkan keluarga dan saudara kami, ya Allah. Kepada pemimpin-pemimpin kami, ya Allah, berikanlah keteguhan untuk memimpin kami ke jalan yang Kau ridhoi, ya Allah. Berikanlah kami ketaatan kepada pemimpin-pemimpin, ya Allah. Berikanlah kami kekuatan untuk meyakini segala ibadah yang kami laksanakan, ya Allah. Dan masukkanlah kami ke dalam kurun orang-orang yang Kau ridhoi dan masuk ke dalam surga yang telah Engkau janjikan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.